U ALMG ni tal unq'a tziie' see ti' axo'nit eeb' tuuleb'al u q'iie' tetz tiilail sa'l uve' xe'tij najle tu q'iie' 13 tachb'al ika'paj ich' tu yaab'e' at o' stuul. Unq'a tziie' uva' la b'anpi ti' axo'nit eeb' jun q'ii, a'e' unq'a vi'la'. La aq'pu ixo'l unq'a xaole' tu unq'a atinb'ale' uve' jajle'le, techanal la taq' tib' ixo'l uxhchil as ye' la uch ikanat tib' xaol. Itxakonsal u mujb'al tzi'e', aq'al uva' la majoni. La txakonsal u mujb'al tzi'e' aq'al ye' la uch tel ch'u'l ta'l tzub' pet moj oon k'atz umaj uxhchil. Tan asoj la kuchatu el tzan ta'l kutzub' tul uva' nu kuyolone' pet moj tul uva' nu kut'isnab'e', la uch qaq'at u ch'o'me' te uma'toj uxhchil. Asoj ye' la anima toksal u mujb'al atzi'e', tuk paavino' axh vatz u b'ek'e', as la uch achoone' moj ab'en xe' tze' aloq', tan a' vapaave' la alon. Ti' vatiichajile' tuk' viq'iisaj unq'a tename', b'an unq'a b'ek'e' ti' ixo'ni tib' uxhchil. Kaen tu otzotz. A' uma'l u txumb'al ni tal u jejleb'al yolb'al K'uy Kumam Ixil, K'ulb'al Tib' Yolb'al tu Tx'ava'il Ixi'm as tuk' u ch'ich'e' uva'.